Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Nah, amun samalam kita sudah maulas kisah asal usul Mak Lampir nang baasal matan Karajaan Champa atau wahini adalah nagara Vietnam. Maka video sakali ngini kita pacangan maulas sajarah Karajaan Champa. Tapi Banjar Alkisah masih pakai bahasa kampung saurang haja sanaklah, yaitu bahasa Banjar. Tasadia jua tarjamahannya tulisan bahasa Indonesia. Luku dituntun bubuhan kawanan nang ada di luar Kalimantan Selatan. Kawanan dangsanak sabarataan, Karajaan Champa adalah karajaan nang tamasuk salah satu ada kaitannya lawan karajaan di Nusantara. Nang kaya karajaan nang paling tuha, yaitu Karajaan Kutai Martadipura di Kalimantan Timur, lawan Karajaan Majapahit nang ada di Jawa, lawan karajaan-karajaan lainnya. Nah, Karajaan Champa nang wayahini sudah manjadi daerah Vietnam Selatan. Karajaan ngini tabangun matan abad kadua Masehi sampai abad ka-17 Masehi. Karajaan Champa sawat berjaya pada jaman dahulu. Wahini sudah hancur lawan hampir kadada bakas sajarahnya lawan reruntuhan istananya atawa paninggalan matan karajaan ngini parak kadada babakas lagi di sana. Walau nang kaya itu, bubuhan masarakat Champa ngini masih ada di Vietnam, pakai ngaran Cham Village, lawan masih pakai bahasa Cham, nang tamasuk bahasa Austronesia. Tapi pada akhirnya masarakat Vietnam jua mamasukakan budaya Champa nang tamasuk campuran matan masarakat Melayu Polinesia wan India. Nah, sagan mangatahui kisah sajarah Karajaan Champa salangkapnya, silakan sanak simak video ngini sampai habis. Karajaan Champa adalah salah sabuting karajaan kuno nang manguasai wilayah Vietnam Selatan lawan Vietnam Tangah pada abad katujuh Masehi sampai tahun 1832. Sairing bajalannya waktu, Karajaan Champa banyak manaklukakan karajaan-karajaan halus lawan bahasil mamparluas wilayah kakuasaannya matan pagunungan di sabalah barat pantai Indochina sampai wilayah Laos nang wayahini. Mayoritas panduduk Karajaan Champa manganut agama lawan budaya nang tapangaruh matan Tiongkok. Satalah manaklukakan Karajaan Funan matan Kamboja pada abad kaampat Masehi, Karajaan Champa manganut ajaran agama Hindu. Abad nang kasapuluh, sairing masuknya padagang matan Laut Arab, maulah banyak panduduk nang bapindah kayakinan ka agama Islam. Sama nang kaya Muslim di Jawa, Muslim Champa jua banyak bacampur lawan pangaruh tradisi budaya Hindu. Karajaan Champa manguasai wilayah nang manjadi jalur panghubung dalam pardagangan rampah-rampah dunia, mulai matan Taluk Parsia sampai Tiongkok Selatan. Wayah itu, Karajaan Champa adalah karajaan nang bajaya karana sistem pardagangannya. Catatan nang paling lawas di Indonesia tantang Karajaan Champa didapatakan di Kalimantan Timur, tepatnya di Karajaan Kutai pada abad kaampat Masehi nang didiriakan oleh Mulawarman. Mulawarman adalah cucu matan Kudungga, salah saikung pembesar Karajaan Champa era agama Hindu. Pada abad katujuh Masehi, Karajaan Champa manjalin karjasama lawan Karajaan Sriwijaya. Karajaan Champa waktu itu bahasil ditaklukakan oleh Karajaan Sriwijaya imbah baulang-ulang malakukan sarangkaian sarangan ka berbagai daerah di Indochina sampai kota Indrapura di tapian Sungai Mekong. Wilayah nang intu baada di bawah kakuasaan Sriwijaya nang bapusat di Palembang. Karajaan Champa mamiliki hubungan nang parak lawan karajaan-karajaan Jawa pada masa Hindu-Buddha sampai ka Kasultanan Islam. Imbah Sriwijaya ditaklukakan Singasari, sabarataan wilayah jajahan Sriwijaya baada di bawah kandali Singasari, kada tarkacuali Karajaan Champa. Oleh Karajaan Singasari, Karajaan Champa dijadiakan sabagai basis partahanan malawan sarangan Karajaan Mongol di Semenanjung Malayu. Imbah Singasari runtuh, Karajaan Champa banyak manjalin karjasama lawan Karajaan Majapahit lawan kasultanan-kasultanan saimbahnya. Ading babinian Kartanegara manjadi bini matan salah saorang raja Champa pada abad ka-13 Masehi. Raja nang paampihan Majapahit, yakni Brawijaya V, babini saikung putri matan Karajaan Champa nang bangaran Dwarawati. Lawan Dwarawati, Brawijaya V baisi anak bangaran Radin Patah nang kelak manjadi raja Islam pamugaan di tanah Jawa. Saimbahnya banyak sultan-sultan di tanah Jawa nang kamudian babini putri-putri matan Karajaan Champa nang takanal bungas langkar. Bahkan kuitan matan Sunan Ampel adalah salah saikung putri Karajaan Champa nang bangaran Dewi Chandrawulan. Manurut sajarah, Karajaan Champa baisi pangaruh nang cukup ganal lawan parkambangan agama Islam di Indonesia. Karajaan Champa bamula matan adanya Karajaan Lin Yi pada tahun 192 Masehi. Karajaan Lin Yi adalah sabuah karajaan Hindu nang baisi pangaruh ganal matan India, walaupun baisi kaparcayaan di situ nang sangat kuat. Selain nang intu, Champa sajatinya adalah karajaan lawan bentuk konfederasi kota nang badiri matan Indrapura, ibu kota Champa matan tahun 875 Masehi sampai 1000 Masehi. Imbah tahun 1471 Masehi, manurut sajarah, Karajaan Champa manganut agama Hindu Siwa sabagai agama rasmi nagara lawan Sansakerta adalah tulisan rasmi nang dipakai dalam prasasti-prasasti dan maklumat nagara. Namun bahasa Sansakerta kada jua bahasa satu-satunya nang dipakai oleh masarakat Champa. Tapi buhannya jua mamakai bahasa buhannya saurang, yaitu bahasa Champa. Pada tahun 875, Karajaan Champa jua suah manjadiakan agama Buddha Mahayana sabagai agama rasminya. Wayah itu Karajaan Champa baada di bawah kakuasaan Raja Indrawarman II lawan ibu kota di Indrapura. Pada abad ka-7 sampai abad ka-10, Karajaan Champa mangalami masa kajayaannya lawan maninggalkan bangunan-bangunan basajarah di Vietnam nang kaya komplek percandian My Son lawan Po Klong Garai. Pada abad 10 lawan 11 Masihi ngini, Karajaan Champa mulai tapangaruh lawan masuknya agama Islam di Vietnam nang baasal matan India, Parsia, lawan padagang Arab. Panyabaran siar nang intu akhirnya mampangaruhi Karajaan Champa pada wayah Raja Cibunga diislamkan oleh Sayyid Husain, lawan akhirnya mayoritas urang Cham mamaluk agama Islam. Runtuhnya Kerajaan Cham. Nang wayahini adalah negara Kamboja, adalah musuh tradisional matan bangsa Campa. Buhannya sudah saling sarang-manyarang satu sama lain salawas ribuan tahun lawasnya. Invasi pada tahun 982 Masehi maulah kuta Indrapura ditinggalakan lawan ibu kota kerajaan dipindahkan ke Wijaya. Perang masih tarus berlanjut sampai pada tahun 1145 Masehi. Ibu kota Wijaya pun hancur lawan bapindah lagi ka kota Panduraga. Pada tahun 1471 Masehi, nginilah pamulaan matan kahancuran Karajaan Campa nang paampihan lawan tahapusnya Karajaan Campa matan peta dunia. Kota Pijaya dihancurakan sampai kadada basisa, 6000 rakyat mati lawan sisanya dijadiakan budak. Maka matan nangitu banyak rakyat Campa nang pindah ka Kamboja, Malaka, Aceh, lawan wilayah lainnya di Sumatra. Kahidupan orang Campa di Kambuja atau Khmer juga sangatlah tragis. Buhannya nang baagama Islam manarima panindasan matan panguasa Khmer nang kada mahandaki adanya parbedaan. Masarakat Campa jua kada handak kawin lawan urang-urang non-muslim. Hal nangini paampihan sampai panguasa Khmer Merah atau kumunis Kamboja mambunuh labih matan 500.000 orang Campa. Masarakat Campa sudah hampir musnah pada awal tahun 1960-an. Namun buhannya masih manyisaakan peradaban buhannya berupa candi-candi, arca, lawan patung-patung parunggu. Namun hal nangini kada batahan lawas. Pada wayah Perang Vietnam, Amerika Sarikat manyarang lawan mambom komplek parcandian My Son salawas saminggu sampai tasisa hanya 20 bangunan matan 70 bangunan. Lawan wayahini, panduduk Campa nang tasisa hanya baada di desa Campa nang baandak di delta Sungai Mekong. Sajarah Karajaan Campa lawan Indonesia. Nang kaya nang sudah disambatakan, Karajaan Campa baisi pangaruh nang cukup ganal lawan Indonesia, di mana Karajaan Campa mambarii jasa panganalan lawan panyabaran Islam di Indonesia. Parkawinan pulitik jua sudah tajadi antara putri-putri bangsawan karaton Karajaan Campa lawan raja-raja Jawa sawayah jaman Singosari, Majapahit, sampai ka Karaton Cirebon. Panduduk Campa jua sawat bapindah ka Aceh dalam masa paparangan lawan ditarima baik oleh sejarah Karajaan Samudra Pasai nang wayahitu manduduki Aceh. Para masarakat Campa jua dibulihakan sagan mandiriakan karajaannya saurang, barupa Kerajaan Jeumpa lawan ibu kota Blang Seupeung, Kecamatan Jeumpa, Bireuen, Nanggroe Aceh Darussalam. Paninggalan Kerajaan Jeumpa masih kawa ditamui di daerah nangitu sampai wayahini.